But sångan håfa adai, che'lu. Håfa adai. Båsta taiguenao. Håfa adai. Okay. Håfa adai. This is Chamorro Challenge number 2. Lesson number 2. Its title is Kao Lokka' Hao. And so this is a continuation of lesson 1. In lesson 1, we learned a basic question and answer structure for learning vocabulary words and connecting it to your children. Nai atan taiguenao. Sa' håfa na atan maimaisa hao? Båsta, no? Okay. Pues, for this one, we will continue that, except this time, instead of states of, or moods, it will be physical things. Asking questions. Hunggan. Asking. Che'lu, ketu. Ketu yan famatkilu, pot fabot. Okay. And so it's the same basic form, kao blank hao. So sångan kao blank hao. Kao blank hao. Hunggan, which means, "Are you blank?" And your children will respond, "Hunggan, blank yu'." Sångan ennao. Hunggan, blank yu'. Or "Åhe', ti blank yu'." Åhe', ti blank yu'. I'm still hungry. Ñålang hao, che'lu? Okay, nangga na'ya. Nangga na'ya. Hey! Okay. Here are your vocabulary words for today. Lokka'. Sumåhi, sångan lokka'. Lokka'. Ai, lokka'. Cheese. Lokka'. I say cheese. Che'lu, sångan kesu. Kesu. Okay, si Yu'os ma'åse'. Lokka'. Sångan lokka'. Lokka'. Sumåhi, atan. Atan i taotao siha. Lokka'. Atan i taotao siha. Ti mana'annok på'go. Lao siempre ma e'egga' ham. Okay. Håfa kumeke'ilek-ña lokka'? Tall. Okay. Sångan ettigu'. Ettigu'. Okay. Håfa kumeke'ilek-ña ettigu'? Small. Ai, åhe'. Short. Hunggan. Short, short, short. Okay. Sångan yommok. Yommok. Håfa kumeke'ilek-ña yommok? Fat. Hunggan. Okay, sångan dalalai. Dalalai. Sångan ta'lo, dalalai. Dalalai. No, sångan dalalai. Skinny. Dalalai, sångan dalalai. Dalalai. Ti siña sångan ennao. Sångan dångkolo. Dångkolo. Håfa kumeke'ilek-ña dångkolo? Este dångkolo. Big. Hunggan. Sångan dikike'. Dikike'. Håfa kumeke'ilek-ña dikike'? Small. Hunggan. Håfa kumeke'ilek-ña makkat? Makkat. Makkat. Heavy. Hunggan. Håfa kumeke'ilek-ña ñalalang? Ñalalang. Yeah, ñalalang. Or ñahlalang? Ñahlalang. Che'lu, nangga un råtu. Ñahlalang. Ñahlalang. Esta maleffa hao? Håfa ñahlalang? Light. Ti makkat. Light. Okay. Håfa kumeke'ilek-ña metgot? Strong. Sångan metgot. Metgot. Okay. Oh, sångan palao'an. Palao'an. Håfa kumeke'ilek-ña palao'an? Girl. Okay, sångan låhi. Låhi. Okay, håfa kumeke'ilek-ña låhi? Låhi. Håfa kumeke'ilek-ña låhi? Boy. Okay. Na'chalek hao. Okay. Kao listo hao? Okay. Sumåhi. Kao lokka' hao? Kao lokka' hao? Åhe'. Oppe todu. Ti lokka' yu'. Okay. Sumåhi, kao ettigu' hao? Hunggan, ettigu' yu'. Okay. Sumåhi, kao yommok hao? Åhe', ti yommok yu'. Okay. Sumåhi, kao dalalai hao? Hunggan, dalalai yu'. Kao dångkolo hao? Kao dångkolo hao? Ti dångkolo yu'. Okay. Kao dikike' hao? Hunggan, dikike' yu'. Kao makkat hao? Hunggan, makkat yu'. Ai, ti mismo makkat hao. Kao ñahlalang hao? Kao ñahlalang hao? Hunggan, håfa, che'lu? Che'lu, nangga un råtu. Shh. Maila' yan fatå'chong, che'lu. Kao ñahlalang hao? Mary, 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 Mary. Sa' håfa maleffa hao ñahlalang, Sumåhi? Hunggan, ñahlalang hao. Sa' ti makkat hao. Okay. Kao metgot hao? Åhe'. Oppe todu. Ti makkat. Hello. Sa' håfa kao makkat, un chåcha' bai este. Ti metgot hao? Okay. Kao palao'an hao? Hunggan, palao'an yu'. Kao låhi hao? Åhe', ti låhi yu'. Låhi. Låhi. Che'lu, kao låhi hao? Neni yan si che'lu, ti guåhu. Che'lu, kao palao'an hao? Åhe'. Buhi. Låhi, låhi, båhi. Yeye, che'lu båt. Låhi. Okay, si Yu'os ma'åse'. Adios.